Selam, dostlar. Biz bulunêrız Alp bayırlarında. Burada pek üüsek hem pek gözäl kar yatêr erdä. O üzdän üreem sevinêr, açan görerim bu gözellii. Halis isteerim sölemää: şükür Allahım, ani sän bölä gözäl yarattın bu eri. Geler fikirimä bir istoriya, angısını bän okudum halis Bibliyada. Eski zamannarda Moisey lafetmiş Allahlan, o bulunarmış Sinay bayırında 40 gün, da orada Allah vermiş ona kanonnarı çıfıtlara deyni. Ama bu bayırın altındasa çıfıtlar yapmışlar kendisinä kendi allahı da çeketmişlär baş iiltmää ona. Moisey indiynän hem gördüynän bu altından, ani yapmışlar danayı, o üfkelenmiş kendisindä da kırmış bu kanonnarı. Sora o genä kalktı bayıra da Allah verdi genä bu kanonnarı, o söledi da Moisey kendisi şindän sora yazdı bu kanonnarı eldän. Da ölä oldu, ani bu kanonnar, 10 kanon etişti bizä dä. Belliki siz işittiniz bu 10 kanon için, angıları yazılı Bibliyada. Siz işitmedisiniz ya da okumadısınız onnarı, varınca okuyasınız bu videonun altında. Taa bir fikirim var sizä. Bakın, Allah bulunêr taa üüsek, ne kadar şindi biz burada bulunêrız. Buradan biz açan bakêrız uzaa, biz göreriz küçük evlär ya da taa küçük kişileri, angıları gezerlär. Nicä bizä bakêr Allah? Bizim üreemizä nicä o bakêr? Biz düşüneriz ii taraftan mı, osay prost taraftan mı? Biz yapêrız, yaptıklarımız bizim islää mi, osay da prost mu? Allah biler hepsini. O üzdän istärseniz herzaman gitmää Allahın ardına, okuyun herzaman Bibliyayı. Ani sizin fikiriniz bölä gözäl düşünsün, nicä Allah isteer, da ozaman yaptıklarınız da olacek ii. Ko Allah ii sözlesin. Ani bizim videolar aşırı siz taa ziyadä yaklaşasınız Allaha taa yakın hem taa yakın. Taa ziyadä izlersiniz onu, ne Allah yazdı kendi kiyadında. Beendiseniz bu videoyu, varınca paylaşasınız onunnan başka kişilerlän, ani başkası da görsün hem yaklaşsın birazcık taa yakın Allaha. Ko Allah hepsi sizi ii sözlesin. Kalın saalıcaklan, koyun layk hem başka videolar adın.